Haitu ga Tingwang tudi zathuon ne, thainai chiujiu pating kuibo le kajiu, npui machu wang aruangjiu, Tingwang zathuon ra pating kuibo hai bejengniu, Tingwang tudi zathuon jiu bamme, i haiga chapjiu bamjiu i kam kasi pui chiujiu, maning khai midulo i di, practice kanjiu alijiu bambo-e. Kajiu thainai chiujiu, Liangmai chiujiu, Women Association niu rai kathubo thiujiu International Women's Day manira rangkak kabebuga achu chiujiu rai thiujiu, opportunity pahai kabe jengniu, achuan wijiu, Tingwang zathuon jiu bambo-e, achu kakungbo jengniu, achu peiwi hai kane jengniu, pating peikhai kabe jengniu, kamchara ne chiujiu, program tala kapanna chiudi chiujiu dinkhai-e. Thainai, npui machura, charapen kumme chiujiu, maipui chara, npui chara charapen kumme chiujiu, chamai din dinbo-e. Chi dinjiu banjiu ban tadi thainai i, halam taolujiu i haiga chap khaijiu changbo di, npui mara charapen kumme no chiujiu, ala kuan kuibo khai lun thainai chiujiu ntao pui suijiu kabambo, phuika da charapen lu, lavender gu chalu kumjiu ngaopadbo-e. Charapen haijiu ala chu din ramba haijiu, pamen kakungbo no ala maning khat ta khe npui me. Chaki rajiu kabambo di charapen dung paring khai masaira, pen masenjiu, fresh jiu, chamai wang phui khai tingdi pala jeng kuibo dao kapadbo-e. Sikum sijiu ala npui machu charapen kumme chiujiu, dinkhai dijiu kabambo-e. Jengniu ala kuan kuibo, ala chu ala ngao kuibo, ala kam nlun ran mi makjiu ala zai kuibo. Ala tad khai khailam, rai nam kuibo, mazang kuibo khat khattu kakungna ala sai, peisui taluira, charapen kumjiu ban jengniu, ala kuan ran mi makjiu ala zai aliudi, charapen kumjiu lunglu khe chiujiu, karaiboga, dinpad khai-e. Ala ntaojiu, chiadi chi karen ne, semra, jeng aliu pad karen ne, lu doctor puiniu, mazungjiu, mazungra chiu gin dulo, chiu jengniu ping di ping karen jiu pad di pad mi khai. Chiula ala ntaojiu wangmai la tu kom khai su chap khai ma. Ala haigu wangjiu International Women's Day mania jiu ban jiu ban tadi ala chiujiu khat chiudi, judobo, wish kam khai makjiu si-e, sijengniu ala ahuilam, ajalam, kasailam, kamalam, kabambo lam tabo khat chiu, Happy International Women's Day. Twen wibo maipui tingmi chiujiu ala ben judo khat chiu wish kam karenjiu, awoi pating lu khai kem tabo, na sailam di, na si di, si mak di khat chiu, wish kam midi kam lu makdi International Women's Day jengniu khat chiu wish kam khailo awoi pating. Chiujiu khat chiu wish kam khai khe. Mangam mi makjiu ala, si makdi khat chiu, ala khat chiu wish kam khai lakge. Nsailam, malam, njanlam, nguilam. Achiujiu njiu duno, watheng mak maloi minbo chiu khat khai chiu. Ala, me program eng jan tong eng mine chiujiu, natu ku khai mibra ala, marapjiu tingkak khat chiu wang cham kak khat chiu wang khai khe chiujiu, tabo tu ku khai da. International Women's Day, ala mania jiu bam tang mai kikeng, ala paramba di si makjiu bam su jengniu, tengna mbujiu ala hai International Women's Day kulu, ala gu madam niudi wang khai mibo chiujiu tengna, ala phui wang khai dai khe, haine chiujiu mania jiu mibo. Nda nthai nara ala maipui ma, me, ala gu rights, ala kam kanebo, ala, lukhai kanebo pek khang dao lu makge chiujiu, nda tu din, ramba compare khai de sai thainai ala me saijiu lungjiu bam mibo-e. Chiujiu nda ram maipui nara me pala, wadi rights habo-e pala. Pala ra chamai, maipui masu chamai kumjiu, tadi chak makjiu lungwang mibo-e maipui masu. Pala election tudi vote di khai gu rights di habo-e pala. Pala npao maipui ma changam, chamra jiu tan jiu tan jiu tan tadi npao masu payment, pagu tolop charam ne payment khe npui masu payment tam jiu, discriminate kamjiu khat din cham makjiu npui nai npao malung wangbo-e. Sijengniu npui ma hai ngaopadjiu, haijiu thao makge chiujiu pala 1908, tukum kai wang mibo haijiu, npui ma hai fight kambo jiu ye. Chiujiu pala strike, pala protest kamjiu tad khaibo npui ma pala di, chamai ye, pala tudi right pebo-e, pala di vote kambo-e chiujiu, pala government tu npao magu pumtan tu pala, pala gu right khengjiu strike protest tad khaibo haijiu 1909 ga New York, America ga, National Women's Day, international makbo international chiusai, tade rai bai kiang mania mibo, chiujiu America ga rai kathubo national, America ruan, America ga ruanna pala maniabo haijiu pad rai thubo-e. Chiujiu haise, maipuimai, maipuimai di haibo idea jiu haibo thao ino haise, haise aluboi chiujiu kadihpiri Europe di, haibo idea jiu mai adapt kamjiu lujiu pala mania sula mibo-e chiujiu kalu, alabo madam na dinkuang kum 1911. 1911 ga rai kathubo International Women's Day. Kadihpiri pakhiangna mania rabo-e chiujiu, dinpad khai jengniu thainalo mania jiu bambo-e chiujiu. Date katam-tam ga mania kasimai February 28, kasimai March 19 chiujiu, pating katam-tam ga mania wangbo chiujiu United Nations, UN na 1975 ga hai date ncham hai wi rabo-e chiujiu, March 8 bo nai, katambo mania rabo-e chiubo pala dinpad khai mi jengniu alao thainai March 8 bo nai, kadihpiri pakhiangna alao ranmi makjiu hai International Women's Day mania jiu bambo-e. Alao niu kam International Women's Day mania jiu kabambo lo. Nthainai alao freedom, alao right, alao mansaijiu, ntaojiu, haichiujiu, Kuki di wangjiu thainai alao ki alao nam ram jiu pakhai lujiu mania ra kawangbo alao gu freedom haise, nda maipui maram niu alao jengniu chap khai mi jengniu thainai alao haibo wangjiu kabambo-e. Chiujengniu alao mania kabuibo jengniu alao International Women's Day mania jiu kabambo-e. Maipuimai, hai fight kam hai mijiu mansaijiu, pala kiniu phone ganiu raojiu chiujiu wang makbo-e chiujiu pala mapui ga tadjiu, pala danger di face kam kasim chiura, kabang kidi wang khai mibo-e maipuimai thainai alao gu right jengniu. Kasimra pala ringting di ha khai mibo-e alao thainai, achiujiu mansai sin tao ra jengniu. Chiujengniu alao maipuimai wang mibo lam, pala tingpad khai mibo, pala zai longpad khai mibo, alao pala tu chakhuang thaira jengniu haibo wangjiu kabambo-e. Alao kadihpiri pakhiangna International Women's Day mania jiu bamme every day, for example, wagajiu January 1 ganiu December katang di, nai kam ra changga International Women's Day mania jiu bamdi. Alao gu rights pakhiangna lu kanebo, ta kanebo, kam kanebo pakhiangna alao dao midi. Alao Tingwang tu silu maksai. Tingwang alao npuimai tu ndi chiujiu ngao khaibo, Tingwang mi phuiga alao npuimai ndi-e. Alao silu maksai ra wadodi rights ndi-e chiujiu ngaolu di alao lutang bo daolu makra, alao chun phuibo daolu makra. Sijengniu alao awei di chiujiu, Tingwang khuga di alao npui machap silu jengniu khangkhat, kawi chamga alao phui wangkhe. Sibo masuang ira theological background, mix up jengniu gu experiences i kangaobo i kasibo di khat dinkhaine i. Alao theology kakem ra npui madi kengbo-e, in fact, nthai ra npui madi theology kakem madi kengbo-e, npui mara npui masuang compare kamsai tambo-e, agu classmate ram di sichiujiu alao khangbo-e. Chiujiu class kadi npui mana kam di kamsi ra, ran, marks di asuang kahabo theological college alao exams ra makakhaibo-e, ai normal school college kumjiu ye alao khatsu karen ranbo-e. Sikum di npui mana kamsi diang award ram di college kadi npui mana pakhiang dao mibo. Chiuda alao theology keng tanglu padga npui machun mai di lukhalabo padui kikidi npui ma, takum ma, lesi simakbo class gara phaltu English di dinsi makbo chiuda graduate mapadsai npui machun madui ram di tujiu bambo alao ngaojiu bam mibo-e, alao i ngaojiu bambo chiujiu experience. Wa kasi me npui ma kam ram ma, lesi wi wi chiujiu Tingwang tu di kasi me smart madi ministry di ngao makjiu. Palao join kasabo kabam di kakeng bambo-e. Siniu haibo theological background, alao Tingwang teng kathai lam di npui machun ra tena, chiujiu ncham ma bibo-e, chiubo pengna jiu sikhai jengniu i hai dinpad khai ye. Ladjan mai chapter 4 nai 5 ga alao maipui khangkhat raha alao dani phui wangkhe dakhe. Bible ga alao phui wangsai, Ruth, Naomi, katam tambo, Mary Magdalene, chiujiu Tingwang niu mai npui machun tingkam pabo waraha kakeng alao ngaolubo-e. Chiuda thainai alao maipui khangkhat Deborah, chiubo raha, sipui raha alao phui wangkhe dakhe alao tabo di, sijiu bambo hai Deborah so paraha di sijiu bambo-e. Chiuda thainai alao mi free kasan buna haipui raha alao thainai phui wangkhe dakhe. Deborah haise, ladjan mating, haise Israelites me Tingwang tu silujiu, sitami silujiu, sitami chiujiu palao, Tingwang niu palao tu rankhaibo palao, Tingwang tu ngai dai mijiu palao, maomi jengniu, Canaanites ram niu palao, gu neighbor ram niu palao, Tingwang mathakjiu, chiura ting Tingwang niu khangkhat tu palao tu kum jengniu peijiu, pakhang daijiu gu ting palao Israelites me cycle ga silu sitami Tingwang tu silu kumao kanai mijiu gu ting ye hai ladjan makhuangjiu haise. Sikum siang gu ting Israelites ma Tingwang tu sitami ting maipui khangkhat Deborah tu Tingwang niu pei jusu khaibo pui ye haise. Chiujiu hai Israelites me, Canaanite me, palao wen jengme, kabam me, na, chiujiu palao tu influence kamjiu, palao Tingwang tu sita mibo, palao wang mibo-e. Chiujiu Canaanites maram niu palao tu 20 years, tu kum makai palao tu mathakjiu wang-e chiu. Chiujiu Tingwang Israelites maram tu palao tu ranlo khailujiu, peijiu Israelites tu rankhaine, chiujiu wangbo ting-e haijiu. Deborah haise saolo sai, maipui khangkhai daipa. Haise maipui chiujiu haiga, alao puime, alao ramme, mei makham ram di bambo-e, pui ramme, maipui ramme kengjiu bam tadi. Chiujiu haipui raha sira, maipui majiu niu din makbo haise, puime, tang puime sujiu, din taojiu ga bambo haise. Chiujiu pa, maipui khangkhai panahbo jeng sai, Lapidot chiu pui. Chiujiu, i din tap tapjiu wang ya, haira ha dinjiu bam sai, thengjiu ya sina. Pajiu maipuijiu, singbang khat pambangjiu pa ntaojiu bam bamme chiu chipuijiu. Chiujiu chipuijiu siga ntaolu nta kum ntao makbo-e pajiu, Tingwang tu mpaojiu, Tingwang khuga katkhaijiu, Tingwang khu tasi ningching thinlujiu pa Israelites masu, mawajiu bambo talanjiu ga bambo pui-e. Chiujiu alao verse mangaga nkum phui sai. Deborah haise Israelites mai paku wang makge chiu Deborah khuga. Ndi kam wang wanglo. Israelites mai palao kaga mazang kasabo pami, madi palao kaga wangbo tad la mibo, kakhat su maning kamaobo. Madi, palao kaga mazang kuibo kahabo haise Deborah su sipa singbang hangga ntaobo kuibo pajiu. Israelites mai wangjiu Deborah tu, Deborah alao suan la mine nang makha khailo chiujiu Deborah tu, manara wang wangbo chiu. Deborah niu Israelites mai gu problem, Israelites mai kaga mazang sajiu kabam di paniu talan lui khai pui. Israelites mai wa npo zampo tad la mibo kam masan la miboga, Deborah niu wa kam masan khai pui-e jiu. Alao Deborah raha ganiu alao ronna alao tu mana khai takge alao npuime, nkajiu Christian mapui ramme, alao jai alao, ali, Deborah kumjiu alao lunglu tu, lunglu makbo. Alao khuga, chalung kacharabo madi mazang kasabo, wangbo tad la mibo, kasabo, kawang ting alao sijiu kam age nai khai be gulo, alao khuga kawang ting, sadi saran ni, chakhuan di keng minibo lo alao npuime. Alao, chawi di chasa di alao lukha ladi, npuime ra alao khuan keng na keng-e, alao leng sage chiujiu chamai di dinbo-e. Maipui khangkhat, pajiu, leng sasa chiujiu, chamai raha din kamsa pui khangkhat bamme chiu. Chiuna khaipa pakida pui raha din sa, din sajiu pakida puijiu, pachan sajiu mangamjiu bamme chiu. Chiudi sipuijiu, din masa khai puijiu pa maning taojiu, ai, hai kamang mino niu chalo chiujiu pa, pagu leader mai khangkhat paniu, chakhuang kathaibo maipui khangkhat khuga i sijiu khai mine, i di chalo ira, para kara di din kaljiu i kamsa khai mine chalo chiujiu pa chu kamna ting pa jiu tu dine. Nang nsuina nki na marui, akhuga Tingwang marui koina kamsalo. Sibo marui puijiu pakan jiu, tadjiu, tadjiu, tadjiu jiu wangjiu, akhuga Tingwang lo chiu wipajiu. Chiu wipuijiu wipa cham jaijiu marui pui kamsai lujiu, pakan tad, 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 paki gana, tad, tad, tadjiu wipa ki wang tang-e chiu wipa tu marui pui pehai ni chiu. Chiujiu wipajiu, eh, awai na wangsu ki lam, chiu nsuina wang dai ni, nang marui kan se pi yang hai mibo pe, khiangna kha wang dai nsuina chiu. Chiutu wipuijiu, eh, silo wanglujiu, pasai nai pa marui kanjiu, phao ting, phao la mi-e, sum madai kum raniu pa marui kan ngaolujiu. Kasira, tingkai na wan mi ami, kasira, kadui na di chiujiu, kam maha mi, kam sa mi chiujiu, wilam halam mara raniu bujiu pa phao la mi-e chiu. Chiupa, sipa khu wanglujiu, leader pa yo i, acha king raniu ngaolu-e, i, pakhiangna khoilu makge chiu. Chiu tingjiu sipajiu dine, acham haijiu si marui kan kumbo-e chiu. Ala, tad, tad, tadlujiu mara khai mijiu, acham haijiu, kasabo kamra kam mibo-e, ala, Tingwang daira, ala, thaora, kamwi khai daire, ala, cham pan mijiu, wangtang la mi mibo-e chiujiu, wipa niu, hai maipui khangkhai pujiu di tao-e chiu. Jengniu ala puime, ala cham, mating lukhe, ala lad, khaorajiu, Deborah kumjiu ala khuga, wa kasabo chamai pala lung kachara ga ala khuga wangpao khai ting, ala sijiu pao mara makjiu, ala khuga niu wangjiu peha khai mikhe, ala khuga niu pe wangjiu, age manaibo pala lung kamanlu pe pekhai mikhe. Apui, akina ania waraha dinjiu kilung taolujiu waraha din bamsai. Ani apui tu din katin dinbo-e. Apui blame sage chiu din makbo-e haise. Chiuda, ani wara ha din din maksai apui tu. Apui na, mai tu din din tu no haise no, aki, mai tu din din pa ma no, chiuda apui tu din katin dinkhaibo-e. Ndialo sai, maipui mai haise, sijiu, si makjiu, pala kam tu po din din, din mak, din din pa nijiu, kam mo, din din thao thaobo. Sijengniu ala, apui tu sijiu din dinbo-e sum, siaksa ala pui mai, nkatjiu maipui mai, chiujiu ala matin lu khe. Ala phui kumdai sai, Deborah haise Nahad Barak chiujiu maipui khat tu kawang-e se. Sibo tu kawang lujiu Tingwang niu chamtan pekhaibo din-e. Barak yo, Tingwang tu chamtan pekhai mine. Nang jiu Israelites mai chamai 10,000 tu zangjiu charei thaojiu hai Canaanite tu thaora tasulo. Tingwang tu hai pare pengam khaibo-e chiujiu dinkhai-e chiujiu Deborah niu, maipui niu Barak tu dinkhai-e se. Ala hai kani ndi si lulo sai, Deborah haise ra, npui mai chamai tu jusu kakhai pui khat khat de haise. Haipui jiu, haipui ra pagu talent haise ni. Oh, haipui ra haiga kam si na, haipui ra haise pagu talent no, chiujiu ngao khai lujiu, paniu jusu kakhaibo, pachu kakhaibo, pesu khang lura, kam khai pui-e. Ala chamai kakeng haibo wang tangla mi mibo kakeng bambo-e sijengniu ala society wi paklabo nkatjiu, npui makaga. Ala kakhat tu kamman makbo, haipui ra wi na, hai kimai ra sijiu, hai chiudi pejiu, wi paklabo, pe wi khai lakjiu, akimai, i, anahmai, anahpao, aram ne. Sijiu kum kum bammi jengniu, ala npui man kajiu, wi palakjiu kabambo, hai khan bambo ala kakga. Ala npui mai, kakhat tu support kam maksai, kakhat tu liang maksai, ala kakga raijiu, kakhat tu jusu khai maksai, ala nde jiu society, kadi pere ala tu khara, ala nahpao mai, ala akina mai, ala pao mai, ala pao mai, ala tu khara nde jiu, ala, expect kam ralo. Rai katubo ala kakga khat khat lu khe ala npui mai. Ala society namga, society gu organization gu ran mi maksai madui kadi haise, kakhat bo no haise. Kakhat tu pe wi khai kalakbo, kakhat tu pe jusu khai kalakbo. Kamman makbo kabambo, selfish attitude khai kabambo hai jengniu ala madui di wi palakjiu bambo. Sijengniu ala npui maram mai, maipui maram mai, ala first, ntainiu ala npui mai gu right, right, right chiujiu dinjiu kabambo-e, ala npui mai gu right jengniu fight kamra chiujiu. Right katubo ala kakga khat thao lu khe. Sijiu lu tana nda nam society ram tu ala tu khalo chiujiu ala khuan ala khabo chiujiu kheng lu-e. Alaniu kakhat tu liangjiu bam khe. Kadamna ala tu, ala pao maramna, ala npao maramna, ala tu kaliangbo khuan mi makjiu ala npui mainiu rai liangjiu ala kakhat tu liang khe. Barak tu Deborah niu sa dinkhai ting Deborah, Barak niu dinglo. Deborah yo, ira tad mane. Nang asai suilu tad hai idi tad ne, chiujiu nang achu mazang ni maksai ira tad ne marabo-e chiujiu Barak niu Deborah tu dinbo-e. Na ala npui mai maipui mai, ala Jesu Khrista niu kamao machiudi jukhaijiu paten pangam kakhai sai, ala saolo, haipui ra chabo-e, haikimai ra chabo-e, haipui nao tha ra chabo-e, haipui ra wangmi lam chabo-e chiujiu ala, ala ben chiujiu saora saolo. Jesu Khrista niu kankhai kadiabo ala sijiu exact opposite kammi mama ala include kam maksai kakhat tu. Tingwang ra, haipui ra wangmi la, kazai li jiu na, agu pastor jiu na, chiujiu ala tu tiak makbo-e no, ala mongbi san bi mibo-e. Jengniu ala maipui ra ma, ala kakhat tu, ala ben kakhat tu chiujiu shaojiu, khat tu tiak makjiu, lu khat tu khat tu Tingwang ten thanbe. Kalu, alagu madam pui niu di dinkhai mine, kikhuan sa saira, npui npui niu sa ta, kipui niu sa bailuga, maipui kasa pena kimai di jiu ma, chiujiu point kang kangbo-e. Ala lukhai lakbo-e, ala sijiu, chiujiu sijiu kachangbo-e. Ala maipui sa sai, kikhuan di, maipui khai kasabo bamjiu, maipui kawibo tu, panao thang sai, padi, mijiu wi kani mibo-e. Maipui kawibo akhang tingniu kawi thajiu maipui kasabo tu panao thang sai ning mijiu pazali. Kasabo lam kali kuang di mangbo-e. Sijiu kachangbo-e, ala lukhai ladi maipui mai, npui maram mai. As Eve jiu, kanang niu Satan niu patu hiamkhai lu ting, Adam tu di hiam lubo pui-e. Adam, Eve tu damkha ma Tingwang niu damkhai, patu di Eve niu kasabo kamra hiam lubo pui. Kalu Tingwang niu ezer, alagu pumtan bambo, alagu pumtan puibo kanu kasabo kanu aleng maipui khuga bambo-e. Aleng Galatians, Ephesians chapter 2 verse 11 ga dinne. Aleng wasong thang makbo-e chiu-e. Aleng di kengmai-e. Aleng Israelites makbo-e. Tingwang gu chamtan, Tingwang gu blessing luraga aleng nzao makbo-e. Chiulang Jesu Khrista sai luni sumi jengniu aleng di Israelites makai kik, Tingwang gu blessing, Abraham kai kik aleng tu thangkhai mibo aleng kengmai-e. Sijiu si taolujiu aleng di kakhat tu kam keng makge, khat tu exclude kam makge puidu. Jewish me nsuan wang kujiu paleng kheng tadao jiu mai pame. Paleng gu kakheng tasai Tingwang ntu kam sara le. Atu Judah mathakkhai be jengniu, atu Gentile me, nkeng me thakkhai mak jengniu kam sara le, chiujiu number one. Sikheng kheng bo-e. Number 2 sai, Tingwang tu kam sara jiu-e, atu kabam me thakkhai mak me, khengrang, chiujiu free me, khengrang me, thakkhai be jengniu kam sara le, chiujiu paleng kheng tadao bo-e. Malan sumbo sai, Tingwang tu kam sara jiu-e, atu npui me damkhai mak jengniu, chiujiu kheng tadao le, chiujiu pame. Nde kam paleng haichiujiu kheng kathai lo. Ndara npui me pahu ki lungki di wa makbo-e. Ndan lam, ndan tu lam npui me bamjiu sigena Tingwang tu paleng nta tabo-e. Chiujiu nkum, Galatians chapter 3 verse 28 ga Paul di Tingwang tu Jesu Khrista tu pagu thao lu kha tipa haibo kakheng thao wang mibo-e. Tingwang tu kam sara jiu-e, atu npui me damkhai mak be jengniu, atu npui me damkhai be jengniu, chiujiu Paul haibo kakheng thao wang mibo. Chiulang Galatians chapter 3 verse 28 ga dinne. Kabam me, khengrang me, wadi suan tamibo-e. Gentiles me, Jewish me, wadi suan tamine. Npui me, npang me, wadi suan tamibo-e. Delosai Jesu Khrista khuga aleng khat thao mibo-e, chiujiu Paul niu haibo dinkhai-e. Aleng npui mare ga, aleng npui matu wa pekhai sai, aleng multiply ga raleng gu pumtan bambo-e. Npui matu wa pekhai sai, aleng sijiu kam mageng paira aleng gu pumtan bambo-e. Jesu Khrista, nda Deborah tu Tingwang Deborah gu chare hai nang hai mibo rawangjiu thaidi aleng ntajiu bambo-e. Nda niu nthainiu wangkibo di Tingwang kali makge chiu Bible ga dinne. I npui mi-e chiujiu, i lungwangjiu, i theology kenne chiujiu, apui nai bo tu kadin ti, apui nai bo wadao ni nang npui mi-e, wine, kema talo. Nang khuga rakang, achiu keng keng kaliang khaidi nang ra, mei tami rai, aleng jam khuga nang, wadi kageng kam pala rai chiujiu atu wadao di i npui mi-e chiujiu atu pe, maning de khai makbo di nai bo. I akhaosa jiu i kamhu loi khangkhai chamai-e chiujiu, nang ra khaosa nang chiubo di wang lai chiujiu apui nai bo di, atu alung pe tekhai mi makge. Chiujiu kalu waraha raniu, skip di wijiu kam wang mine aleng, chiujiu kabam kakeng bambo npui mana tu aleng pasai langkhai mi mibo, npang mana tu aleng, pe wikhai kanibo aleng keng maojiu bambo-e. Sijengniu aleng npui mana tu aleng support kambo-e haiga, maipui makeng si kabam jengniu, na nara niu npui mana tu niu support kamlo niu. Npui mana gu talent, palam diwi gu, chalui thansi jima, pala bensiam wi jima, niu ngao padjiu pala gu pui niu niu karang khai rabo-e. Aleng haiga dijiu, pacham din jiban jiban tadi, aleng tu kutu jiban jiban tadi, aleng kilung ga wangjiu kali maksai, wadi kalibo palabo-e. Sijengniu thainiu, aleng ki wangjiu, aleng na, npui mana tu kaphuibo aleng, nda niu phui maojiu bansai thainiu, kalijiu pala tudi, kutu khaijiu bam khailo. Deborah is a great example. Maipui, Tingwang haise npao masu thinpao ne, chiu thinpao ne, ranne chiu makge. Tingwang haise npui madi, npao madi, alangniu pakhuga website, alangniu pakhuga kap khai sai, Tingwang alangtu thinpao ne, chiu bambo-e. Sijengniu Isaiah niu dinne Tingwang tu, Tingwang, atu lam pakhai sulo, chiujiu bambo, alang apui maramme, anai maramme, thainai Tingwang tu dinkhai. I npui makhai thaise bam tadi, atu lam pakhai sulo. Deborah riga anointing wangjiu arei wang sulo. Deborah kahu kum atudi jusu khailo chiujiu alangtu Tingwang khuga khenglu khengkhai ne, International Women's Day kam nianai. I cham katibo haibo niu loikhai bine, chiuda, i kam malumbo, i kakhengbo, i ara chiujiu, naleng thoikhai de leng sai, Deborah tu jusu khai kum, peisan naleng di pei Tingwang gu anointing wangjiu pei natu jusu khaijiu, na kikhun, nagu madui, na ram, nagu society pei kam tu li kulubo, halu rajeng na naleng wang kam khai milo chiujiu, pamalan ga chiujiu i blessing thoikhai ye, nkingjiu, ntao sin rinjiu nking khai de jeng na, na tabo di kam tu raleng chiujiu pamalan ringkhai Tingwang tu khai.